Njuah-njuah mo banta karina. Shalom. Bapa, Inang, sinikekelengen nami, marang i dike pe merbekkas. Mersampang dekket merlolo ate ngo diri, boi deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate i kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Nderrang mak deng kupesakat kami sukuten kelluahen en, mersodip mo kita, asa dak tong idengani Tendi Perbadia i kita. Ale Bapa nami si permaseh ate, pasu-pasu mo kami, dekket tegu-tegu mo kami, i bagasen Tendim si mbadia idi, i bas sukuten enda. Amen. Renungenta sidarien i buku Renungan Wasiat nai si merjudul Mbiar Mo Midah Tuhan. Bage sinidok lapihen si mbadia, imo si tersurat i Perjamita bindu 12, ayat 1 soh ayat 14. Janah nats sibage pusat permenungenta, imo si tersurat i ayat pe-13-ken si mendok, enggo kessa karinana kupikir-pikiri, en mo rempun dapet aku. Merkebiaren mo taba Jahoba, janah uei karina perentahna, kerna kemulihken i ngo asa itempa jelma. Ale dengan sada kepercayaan. Sada kalak mahasiswa menghabisken mertahun-tahun lako belajar, pepulungken merbage perbinetohen dekket mengayak prestasi akademik. Tapi, tikki wisuda dosenna memereken peddah si menengget. Nina, enget mo, si perlu oda ngo gelarmu ato prestasimu, tapi bakune kono bijak memake nggelluhmu, janah merkebiaren mi Tuhan. Peddah en mengengetken kita, kade si kita cape i dunia en, oda merarti mula nggelluhta oda merpusat mi Tuhan. Perjamita 12 ayat 13 mengerempun isi buku Perjamita. Nggati menggambarken kesia-siaan merbage perkara dunia, bage kinibeak, kebijaken, kesenangen, dekket cubelek. Salomo, si menuratken buku en, petangkasken imo ujung ni karina si nitulus jelma, imo mbiar midah Tuhan dekket menguei perentahna. Kita iengetken lako tunduk mendahi Tuhan, asa karina si kita ulaken, dekket karina si kita dapet i bas nggelluhta, perlu kita baingken i terruh kuasa dekket lemmo atena. Pellin merkite si bagidi nggelluhta merlaba dekket sedalan mi tujun penempaan jelma. I bages kenggelluhen segenep ari, nggati ngo kita iperhamba i bas penulusin mi harta, jabaten, marang pe kebahagiaan si sementara. Nai, oda perduli mi Tuhan dekket perentahna. En mo tikkina kita menilik bakune prioritas nggelluhta. Lot ngo kita pelebeken persaoren dekket Tuhan i bages karina ulanta? Etake mo merusaha lako merkebiaren mendahi Tuhan i bas karina langkahta. Mersodip mo kita. Nggeut ngo kami mengulaken lemmo ni atemu, Tuhan. Dak kusadari kami ngo kono merkuasa i bagasen nggelluh nami. Bereken mo kami gegoh mengulaken si merdemu mi perentahmu. Lias ate mo Tuhan. Amen. Bagi mo renungenta sidarien, ulang lupa ki-subscribe, like, janah kibagiken bak dengan-denganta si debankenna. Merkiteken i kita karinana enggo terlibat i bas pelayanan pekabaran Injil rebbak YKB. Tuhan Jesus permende basa i mo si masu-masu kita karinana. Njuah-njuah mo banta. Shalom.